ठंडी ना तोरे अइसन लाग, बच्चू मार के, चल के नहाया, बता देत ही। का कहते? अरे दादा रे दादा, हमार बहिन ये पगलाई गई यार, ठंडी में एक के समझावा बा, तो कल मारक लग ले बा हमका ठंडी में नहावा। दीदी, हम तो कहते रहे त गर्मी है तो नहा ले। तो हम बैठत बाटे, चल नहा पहले। अरे दीदी, रहे दे, हम कहते नहा ले, ठंडी बहुत ही है। चल। दीदी, तो दीदी छोड़ दे, रहे दे, दो महीना गर्मी रही है, आइए नहा ले। तू ये कई दिन से कहत बाटे, चल नहा पहले। हम कहते दीदी, आज हमारे भाई घर में भाग गया, तोरे हियाँ रहब ना हम। अरे दादा रे दादा, बहुत हे गुन्नू के पापा, सुना। आओ। पहले नीचे उतरा। का बा? आज हम पूरे घर की सफाई करे ही। हाँ, तो बढ़िया बात ही है, का सफाई करे हा तो अच्छी बात ही है, कोनो एमें खराब थोड़ी है, साफ सफाई करइन चाहिए। तो मनई सफाई होए ना? हैं? मनई क सफाई होए। मनई क सफाई कैसे होत है? जाए के नहा और कैसे होत है? ए, पगलानी है का? इतना ठंडी पड़ती है, एमें नहाए का जरूरत है? ऐसे जो ना कड़कड़ाती है। कड़कड़ात ना ब्या, तोहरी देखी देखा प्रेमो नहात ना, ओका कम से कम होइ गया एक महीना नहाए। अरे, एक महीना होइ गया है तो का भा, हम नहाब वहाब ना। अबे सुबेरे जउन न्यूज ना देखू तू? कौन न्यूज? अरे, न्यूजिया में चलत रहन ना कि यही एकदम कड़ाकेदार ठंडी में तीन आदमी नहायन हीं एक साथे। तीन के तीनों क्या। यही बिना हमार हिम्मत ना लेती है, जानती है कि ना ना भाई, कोनो दिक्कत हो तो कहा जाए नहाए ली। नाही, रहे दे, नहाए का। हाँ, उहे चीज हम सोचत ही ना, यही बिना इतना पहिरे ओढ़े ताकि ठंडी ना लागे, बहुत ज्यादा जड़ाई जाब ना तो फिर दिक्कत होइये, इधर दवाई कराबू, उहे पैसा लागे। बात तो सही कहत बाटा, मगर एक और परेशानी बा। आओ। तोका तो एक्के हफ्ता भवा नहाए। उ प्रेमो एक महीना होई गवा नहाए। उ का करी ओका, फिर उ नहाते ना बा, का जीजा नहाएंगे तो नहाब हम। अरे तो तू जाए कहि दा जीजा नहाए बाटेन। और वैसे उ साला बहुत ज्यादा ही गंधात है, जहाँ बैठ जात गंधात रहत है। तब तो ओका हरामजादे कहते नहाए ले, मगर उ सुनत नहीं। हाँ तो ना सुनत है, जा कहि दा तोरे जीजा आज नहाए ले हैं, तू नहाए ले भैया। बात सही कहत बाटे। जा, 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 जल्दी जा। जा, तू तब तक लगे हिलत कांपत बैठा रहा। हाँ, तब तक लगे जाई फिर। हाँ। चलो, ठीक। इनका सब जने का देखा भैया, हमका ठंडी में नहवावे जुगाड़ बनाए। अपना सबके चाही जो ना मुँह न धोए हुए। देखी कैसे नहवावत ही तू। हम नहावे न करब, भाग जाते ही घरे से। प्रेम, ए प्रेम, उठ जा भा, 10 बजिया बाटेन। और जाए के नहा ले, तो जीजा नहा ले बाटेन। सुनात ना बा तोका, प्रेमो? ई कहाँ चला गो सुबेरे सुबेरे? नहाएंगे डर मारे का तो भाग हुए। रुक जन का हम बताई थे वही। हमार तपता लहक गया है। अब जाई नहा ली बढ़िया से, जने ठंडी न लागे। कहाँ बे? अरे यार, जो ना ठंडी लग गया है भाई, गोड़ हाथ थमत ना बाटे। अरे तो जाए के अपने जीजा के हियाँ, दीदी के हियाँ तापा, हियाँ का करे आया? यार, अब ये हो, ये यार दोस्त होइ, कैसन बोलबे? मतलब, बारत देर ना भए, तू पहुँच गया लुक कर। अब यार, रिश्तेदारी आई है कि मतलब कोनो इज्जतिन ना है ना हमार। इज्जतिन ना है, हम जाता ही नहाए और तू हियाँ रहा जिन, ठीक है ना? हम जोने नहाए गए, हमारे तपता ऐसे बरत रहा। अरे हाँ, ये हो गैस ना, जौन तेज धीम के चला देबे, चलत रहे। ये लकड़ी आटे भाई, इतनी बरत है, बाद में सुलुग भी जाए। अरे, तो हम 5 मिनट नहाव ले भाई। का कहे, नहाए लेबे? और का, जल्दी नहाए। कहो, तू पगलाए उगलाए गया का? काहे का? इतनी ठंडी पड़ती है, तू नहाबे? अरे, तपता जौन बारे आई, तुरंते ताप लेब। तब तक मारा गोली। हाँ यार, आग सही बनी है। हम तो कहते भाई साहब ना, ठंडी में लकड़ी की कीमत इतनी हो गया है ना कि चंदन की लकड़ी फेल गया है भाई। अरे, ई बिना हम रेड़े क लकड़ी तापत ही। अच्छा, चला ठीक है, अगिया बात तो है यार, बढ़िया। आज यार हमार भूंजी आलू खाए के मन कहाता, जाई दस ओस्टे ले आई, डाल दी। पगलान का? का? आलू डाल देबे तो अगिया न बुझ जाए? अरे यार, फिर बार ले ना, आलू यार खाए के मन कहाता, भूंजी आलू सोनहात है। लकड़िया तू लउबू? अरे यार, तोहरे गांजी तो आए, ले आए बरते ना है। गांजी ना का बाबा, हम ट्रैक्टर खड़ा की नहीं। कहत ही, तेमा आलू उलू कुछ जिन डाले भाई, और हम जाता ही नहाए, ठीक है ना? और हियाँ देखत रहे, ऐसे बरे चाहे बरोबर फिर। जा, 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 तू नहाए के आवा। हाँ, आलू डाला त ठीक होए ना, बता देता ही, हमारा बहुत। जा, हम एके लहकाई एकदम मस्त, जा। फूंक दे, बर जाबे तू। मतलब बर जाबे। अब हम सही कह दे, फिर वहीं रुकाउन देब तोका। ए भगतऊ, बहुत मना महीने में एक दिन नहाते हैं, उआ आग लहकाए हैं, तो जो ना आग खराब हो जाए, आलू भूंजे समरी। रहा तू बताई, तू नहाए के तू आवा, देखी कैसे आग तापत है आज। अपने आप का बहुत दिमागदार समझत है ना। ले, आवा। अब तापा। का बे, अगिया कैसे बुत गए? अरे यार, हमका का पता कैसे बुत गए, बैठे तो ही, लकड़ी चुक गए सब। लकड़ी चुक गए? लकड़ी, लकड़ी? ई का हुआ लकड़ी? ओसका ना चुको ऐसे ऐसे? अब हाथ जड़ात रहन यार, उठत ना रहन हथवा हमारे। का बे? हाँ। एक नंबर कह दे का है पा? पागल है का यार? तनी सीत परी है, सीत चुई है। सीत चुई है? और का? अरे राम हो, बार जल्दी, जड़ाता है। हम ना बारब, बार ले, बार ले, नहीं तो बार ले तू। तो ई का करे बैठा है? तू का करे बैठा है? तापे बैठा है, तनी तनी आँच लागत गया है हमरे यहाँ। तो हमरे जान ला गुस्सा लागत है, बाहर आ जल्दी। गुस्सा लागत है, ठंडी नाइ लागत है ना? ए ठंडी लागत है, तब गुस्सा लागत है। जब कह रहे ना हियां रह, तू सही बार है ना, भाग हिंगे से। अरे बारे ही थे मामा, कौन गलती है? नहाए लेह्या तो गरमाता हमका। जब ठंडी छाए के छमता ना रहा, ना नहावा करा। अरे, ई बताओ तो पानी डाले है का? पानी ना डाले, देख ले, ले। देखा, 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 हाथ दिखा, हाथ दिखा, हाथ दिखा। माटी लागी है बस या। या हाथ में पानी लाग है। अरे पानी ना, पसीना भा है मेरे। पसीना, ठंडी में पसीना होए? ना। देखा, पानी डाल, बताओ, बताओ जल्दी। पानी ना डाले यार तू भगत भाई, विश्वास ना करते हमरे ऊपर। हथवा में तोरे पानी लाग है, इहू पे पानी चुआ बा, देखा। आँखिया देखात है? हाँ, हमका देखात है यार। तू नहाए होया बता, का बता तोरे बार क पानी झरि गा होइ। हमका पगलवाओ जिन, ना भाई लागब मारे ना, तोरे जीजा दीदी केउ न बचइहैं, बताय देत ही। के जीजा दीदी के ऊपर तो न जाया, हमरे जीजा से तो देखते मन फाट गया था। और क्या था? जा बता दे, जा, जा बता दे। अरे तो जा बता दे। ए, जा बताइ दे, जा। बताओ तो है ये। ए सुना, मंदिर रुको, तो कौनो डंडा पाई बताई। रुको सारे तोका हम बताऊँ त यार। कहो ए, प्रेम को देखे है? अरे उही साले का त हम हेरत अही, तू देखे है? अरे यार, हमार आग बुताइ क भाग गए न, हम नहा जैसे तापै चले, बुताइ क भाग गए न। अरे यार, उ कैसे आग बुताइ दे यार? ई बतावा, हमहू जलाइ दे त आग बुताइ देबे, फूंक के तू कैसे बुताइ देबे? पानी से बुताए न, उनके हाथ में पानी लाग रहा, हूप डाला रहा पानी। यार, पानी कहाँ पाई जाए उ यार? अरे यार, पाइ जैन कैसे निकालन, कहाँ से लानो, हम ना जानित, लेकिन वो पानी डाले रहन। ए सी सारे समझ जान ला, जीव एकदम उबियाइ गया बाटा। एक महीना से आय बा साला, और ओरहनिन देवावत आ हिया हुआ, बस जान ले। ई तो तोहार सार रहन ना, ना तो उनका हम जाए न देई, तो बांध के मारी। मारत होता सही रहन यार। मारे, लेकिन भाग ले छटकाए के ना। हाँ, छटकाए के भाग लेबे करे ना उ। इम गवा तोका देखान ना कतौ? अरे, हमहूं नाई देखान यार, आवत तो अही हमहूं घरए से अबे। तो कौने उन चला गया यार? अब ओका हमका थोड़ी पता है कौनिम गा है। ए सी सारे जान ले जीव उबियाइ गया है, एका बहुत जल्दी बहियाउब हिंअन से। उनका समझाए ल्या, हमरे दुबारे दुबारे देखाउ न पड़ी है, बता देत है। गलत कहे यहाँ तो गलती उनका, जब तक मारब ना तब तक सुधारब ना। ए भइया, मारे जिन भाई, सार हमार, बेइज्जती हमार होए ससुरारी में जानता, हाथ जोड़त अही, हम ओका समझाए लेब। ठीक है? ठीक है, समझाए ले। मतलब इहू में ना आइगा है। एमू ना, नेम से तो भाग खदेरे ना ये पे ना। देखात ना भाई कैसे चलत बाटे, आय? को ना दीदी, तनिक ठंडी लाग गई ना, टेढ़ होइ गई रहन, गर्दनवा सोझे ना होत रहन, उहे सोझ करत रही। ई तनी के कैसे बोलत बाटे, आय? ठंडी लाग गए बाटे। ठंडी ना तोरे ऐसन लाग, बच्चो चुप मार के चल के नहाया, बता देत ही। का कहते? अरे दादा रे दादा, हमार बहिनिया पगलाइ गई यार, ठंडी में एक एक के समझावा बा, तो कल मारे के लग ले बा हमका ठंडी में नहवा के। जीजा हो, ए, का ए जीजा? जीजा। जीजा का बोलत बाटे? जीजा नहाए तब तक तापत रहन है। तब तक तापत है? हाँ। का बा बे? का चिल्लात है? अरे जीजा हो, ये तो पगलाइ गे बाटी। काहे पगलाइ गे? अरे ठंडी में यतने पाला परत है, हमका नहाइ क कहत यहाँ। पगलान तू बाटा ससुर नाती, हम नहाय धोए के देखा त, फिर से उहे कपड़ा पहिन लीन। हैं? जैसे तू सब बतलात रहे, हम सुनबे नाहीं भाई, ना प्लान बनाए रहे सब रहिन। तब जो है ना तख्ता पर से उठ के भाग लेही हम। हाँ, तख्ता पर से उठ के भाग लिहु, त ई बतावा, तू का करे ओकरे जौन जाए के तपता म पनिया डारो, हैं? हमका आलू ना भूजे देत रहेन। अरे, केउ आलू ना भूजे दे, तो तू ओकरे तपता म पानी डाल देबे? इनका चुम्मा रही है, बहिया द्या बस, बताइ देत ही। नाहीं दीदी, खिचड़िया फिर हम लेड़ुआ उड़ुआ खा लेब, चला जाब। मारब कंटापे कंटाप, जाइके लाया लेड़ुआ तो खाया, बताय देत ही। अब की हमरे घरे बने ना, अम्मा हमरे जोन अटन नैहरे गई। अरे तो फिर जान ल्या, अब वहीं का वहीं तोका हम भेजब, बता देत ही। और इनका सुधार ला, गांव से बहुत ज्यादा ओरहन आवत ही है, इनका भेज दे चुम्मा रे, बता देत ही। हाँ, ओरहने आवत है ना, अब केउ मारे पीटे थोड़ी ना, अब जोने दिन मार पीट देब वही दिन छोड़ देब गाँव। हाँ? हमरे गाँव मा एक रंगदारी देखावती है? नाही यार जीजा, ता नाम रोशन करत अही। अरे नाम रोशन करती हैं, अब आज के बाद कतौ उल्टा सीधा सुने ना तोहका उही ठाई हम लतियाउब, बताइ देत ही, फिर सार ओर ना समझब। का भैया? के कहा इनका बचावे बिना बोलाए, तउ और फँसाए चला गए। नोखे जीजा बना हैं। ऐसे ना बोल अपने जीजा का, तोका सही बोलत रहे ने। का गाँव में ओरहन लइके लइके आवत है? अब ओरहन के आए तोहरे घरे लइके? अब का तो नहीं बाटेन। अरे तो जाए दे, उनके राज का जाटे, दूसरे गुस्सा हमरे ऊपर उतारत हैं, जनतू नाहीं उनका तू। कैसे गुस्सा रहे ना, तो उनका मूड एकदम सही बा। अरे अब मारा गोली, हम तो कहते दीदी। हाँ। रहाई दे, नहाब ओहाब चल ना। नहा पहले, चल। अरे सुनबू? चल। अरे दीदी, हम तो कहते रहाई दे, गर्मी होई तो नहा लेब। चल। कहाँवा बैठत बाटे, चल नहा पहले। अरे दीदी, रहाई दे, हम कहते नहा लेब, ठंडी बहुत ही है। चल। दीदी, तो दीदी छोड़ दे, रहाई दे, 2 महीना गर्मी रही है, आई जाए नहा लेब। तू ये कई दिन से कहत बाटे, चल नहा पहले। हम कहते दीदी, आज हमार बैग भर द्या, भाग जाब, तोरे किया रहब ना हम। एकदम पागल बना दे बाटे, चल निकल हम। अरे ना।